Кадак — хүндүткелдиң, арыг болгаш эп-найыралдыг хамаарылганың, ак сеткилдиң демдээ. Кадак сунуп чолукшуурда, ону ийи деңге сыккаш, аксын чолукшуп турар кижизинче көрүндүр сунар. Ол дээрге аас-кежик силерде болзун дээни ол. Кадак алгаш, дүргеш, хойлап алыр, тыва тоннуг болза, азы бедик, хири чок черге, бир-ле болза, ийи эктинге салып алыр. Кадак сунары тускай ёзулал болганда, туруп кээп, тонун өөктээш, курун куржангаш, хүлээп алыр. Өгбе кижи кадакты олура хүлээп ап болур. Кадак азы белек бээрде, ийи холдап сунар. Ону алырда база ындыг: ийи холдап алгаш, хаваанга үстүргеш, тускайлаан черге салып алыр. Аныяк кижи чолукшуп тура, «Шаг чаагай» дээрге, улуг кижи «Шагаа чаагай» деп харыылаар. Шагаа үезинде таварышкан улус база «Шаг чаагай, Шагаа чаагай» деп удур-дедир чолукшужар. Шагааның калбак байырлалы бир ай дургузунда үргүлчүлээр. Бо айда оюн-тоглаа, ыр-шоор, мөөрейлер үзүлбес. Оон аңгыда янзы-бүрү тыва оюннарны ойнаар: кажыктап, тевектеп, шыдыраалап, даалылап, панчыктап, хендирбе сый шаап дээш оон-даа өске. Шагааны байырлап тура, араганы ижери шуут-ла хоруглуг. Шагаа дээрге тываларның эң-не хөглүг, эң-не найыралдыг, шупту кижилерни дең эргелиг кылыр, аас-кежикти, кадыкшылды кыйгырар чоннуң ыдыктыг, ынак байырлалы. Чаа чылды канчаар уткуур сен, бүдүн чыл шак-ла ындыг болур. Ынчангаш бүгү чонувусту эптиг-демниг, найыралдыг, бот-боттарынга харыысалгалыг болуп, чаа үнүп орар Инек чылын өөрүшкү-маңнайлыг уткуурунче, бурунгу өгбелеривистиң чаңчылдарын утпайн сагыырынче кыйгырдывыс.